Ebo habsao ha sere seledu, boni habsao ning mojang yabase, ode sere lalas jadu, lalas bangdu, hardu, boni habsao ning jadao yabase. Sgang thawa khrip khebo juthai thithaladu, dini masi ole ning mojang sikle kharmin labui phaibuba. Skala ani kharmin khe khrip bo hamjaonang, baohi ang asa jaladu. Skala ebo kharmin khe khnaso. Sainsi khali Thoroga jang Daodairo lugu hamsining hambini. Thoroga la jikhong maha donglare. Daodairo bo, bo hagra haning dongreni. Nalai bo phrong sainbli busi goronre, daobailaire, sainlaire, gopkhlaire, khajamini dongreni. Ode busi magin khe sainsi khali sigari saosi nukha thisothi nubala sigari baokhani. Bo Daodairo khe ang rimba mainkhani, boni bagrang buthu khe ang phainba maima, rang badam ma maima, baolakhani. Ode bo sigari Daodairo khe rimmani phasa naikhani. Oli sesta khlaihi, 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 sainsi Daodairo khe sigari subung rimba mainjaokhani. Thoroga bo nukha, boni lugu khe rimkha thihi. Ode Thoroga phaikhani, sigari dongya baha. Sigari khe thikhani. Ai sigari, ning ani lugu khe haigerdu thikhade, ang nine masi hira bodo labu hirima. Ole thiba khna bala sigari la tei jadu, laburi, ang nini lugu khe haigerna thikhani. Thoroga bo jikhong mani dini bising ni phrang hira bodo dosi labuhi sigari ni yaophakhani. Ode boni lugu Daodairo dao khe sigari subung haikhlakhani. Ode Thoroga Daodairo khe thikhani, ning gajain ma khlaihi birlangla dao thihi. Ode Daodairo bo boni lugu khe haiger phiyamu, thikhabo lugu ni grao khe khnahi birlanglakhani. Ode sigari subung phin baophin bukhani. Ebo hira bodo dosi jangda ai janang niya. Ar saingnang ho Thoroga ni. Baohi Thoroga khe thibukhani, sigari subung. Ning ane hira bodo dosi labu hirima nangma. Niyade ning khe ang dothaima duhani. Thikhani. Thoroga bo hamsining bisar khlaikha. Ode masi buji mainkhani. Ode sigari khe thibukhani. Ai, labu hide rinangmu. Thikhabo ang la nine masi hira bodo labu hirikha. Bo khe langya thikhade ang eboni bojor khe maiphiya, samaiba maiphiya. Bo khe langma nangdumu. Thikhabo ning la rinang niya thi. Sigari khe oli thibala, sigari la, ne, lang ebo khe, thidada bo hira bodo khe rihakhani, riphinakha. Ode bo Thoroga na khlaikha. Bo hira bodo khe langkha, thangkha, khaikhani. Ode bo sigari la jonhi, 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 ole ning hor jalanglakha. Thaolakha naimama. Ani lugurao, ebo kharmin de basa sining. Thikhabo ebo kharmin ni phrang jing magin grao slingba maidu. Masi grao jakha, lugu gibi thikhade asa khalibo. Basain hamya phaikhabo, bubli hamya phaikhabo, dongphama nangdu, gabama nangdu. Ole thikhase lugu gibi. Ode second grao jabukha. Jing ebo habsao dongbaha lalas thiyaba gabang dongma nangya, harba hamya. Ning naji mainkha, nini ha naji dong. Bohaning khajasi dongma slingma nangdu. Gabang lalas jaba hamya, harba hamya. Ning lalas jadao, hardao, nini habsao hamyadao, nini ha naji dongba, boning girilangladu. Dinini kharmin la ili sining, eraning jamrikha, ode nisi ani kharmin khe hamjaokhala, like, share, comment khlai, bide jajaokha. Nalaibo ili ning labu phalangnang, nisi support khlaikhala angbo khajadaodu, so, juthai.